Hospital Nasionál Guido Valadares halo aniversáriu ba dala 21 iha tinan ne'e, ne'ebé ho tema Serbi ho Domin no Responsabilidade. Aniversáriu Hospital Nasionál Guido Valadares marka ho misa agradesimentu ne'ebé dirije husi Amu Bispu Dioseze Baucau, Leandro Maria Alves, sesta-feira, loron 28 fulan Juñu, tinan 2024, iha Kapela Hospital Nasionál Guido Valadares, Bidau, Dili. Diretora Ezekutiva Hospital Nasionál Guido Valadares, Cecília Barros, hato'o agradese tanba tinan ne'e Hospital Nasionál halo ona idade tinan 21. No aniversáriu HNGV sei monu iha loron 29 fulan Juñu kada tinan. Maibé ohin realiza ona misa agradesimentu ho intensaun atu fó hanoin nafatin ba funsionáriu sira atu kontinua hala'o sira-nia knaar nu'udar profisionál de saúde. Hanesan servidór Estadu no servidór ba povu, profisionál saúde sira tenke prontu atu serbi no ajuda ema hotu, liuliu ba moras sira, ho domin no responsabilidade bainhira atende pasiente sira. Hakarak agradese ba Aman Maromak, ne'ebé mak haraik ita hotu bele halibur hamutuk iha ne'e hodi selebra loron aniversáriu Hospital Nasionál Guido Valadares. Komemorasaun aniversáriu HNGV tinan ida-ne'e monu iha loron 29 fulan Juñu kada tinan, maibé ohin ami selebra iha loron 28 fulan Juñu 2024, tanba razaun ida ne'ebé ami konsidera hanesan momentu ida atu fó hanoin nafatin mai ami sai profisionál liu bainhira ami hala'o ami-nia knaar hanesan profisionál de saúde. Mai ita hotu sai hanesan servidór Estadu ne'ebé prontu atu servir no ajuda ema hotu, liuliu ba moras sira, ho domin no responsabilidade, no husik ona obstákulu sira ne'ebé bele fó impaktu ba servisu no impaktu ba atendimentu ba pasiente sira. Povu ida-ne'e presiza ita hotu nia kontribuisaun no ho ida-ne'e, ohin ita simbolikamente husik ona balaun gás 21 ne'ebé akompaña ona husi Amu Bispu, membru governu no distintu deputadu sira hodi hola parte iha serimónia ida-ne'e, katak ita husik ona buat hotu ne'ebé la di'ak liuhusi ita hahalok, liafuan ne'ebé akontese durante ida-ne'e. Ita-nia knaar nu'udar staff no servidór iha ospitál ida-ne'e no kria ambiente ne'ebé di'ak ba ita-nia moras sira ne'ebé mai presiza ita hotu nia ajuda. Ida-ne'e mós hatudu mai ita atu fó liberdade ba ospitál ne'e husi dezafiu no fó liberdade ba ospitál ne'e husi problema sira no oinsá ita buka nia solusaun hodi bele fó atendimentu ne'ebé di'ak no dignu ba moras sira ne'ebé presiza ita-nia atendimentu. Enkuantu Vise-Ministru Saúde José dos Reis Magno fó parabéns ba profisionais saúde tomak ne'ebé mak hamahan an no haknaar an iha Hospital Nasionál, hosi inísiu to'o ohin loron halo ona idade tinan 21, hodi kontinua serbi povu, liuliu ema moras sira ne'ebé mai iha Hospital Nasionál. Ho lori Sua Exelénsia Señora Ministra da Saúde e Señor Vise-Ministru Segundu ba operasionalizasaun ospitál nia naran, hakarak hato'o de'it parabéns ba profisionais da saúde tomak ne'ebé maka hamahan an iha Hospital Nasionál Guido Valadares hodi hala'o knaar durante tinan 21. Parabéns de'it la to'o atu hato'o, maibé presiza ita hotu-hotu atu ho rekursus ne'ebé mak iha, oferesimentu de kuidadu da saúde ba ita-nia povu ne'e tenke sai efisiente. Hatudu katak ho rekursus ne'ebé mak ita iha, ita ninia pasiente sira no família sira sei hetan kuidadu da saúde ne'ebé maka di'ak liu. Ita espera katak kuidadus da saúde ne'ebé mak ita fó tenke loloos, lalais no mamar. Ohin, iha omilia ne'ebé mak hato'o husi Amu Bispu Dioseze Baucau mai ita hotu hanesan ema sarani, intervensoens médikas importante, maibé liafuan mamar importante mós, atu bele halo kamaan liután ita ninia pasiente no mós ninia família sira durante sira-nia estadia iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Entretantu, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino louva no apresia tebes ba profisionál saúde sira ne'ebé serbi ho domin no responsabilidade hodi atende pasiente sira durante ne'e. Reprezenta Primeiru-Ministru, hakarak louva tebes, apresia ba tema ne'ebé ke importante, tema ne'ebé ke imi rasik foti atu reflete, tema ne'e maka servir ho domin, ho responsabilidade. Ida-ne'e maka preokupasaun, ida-ne'e maka sempre hanoin Primeiru-Ministru nian, para atu mai iha Ministra Saúde, ho nia vise na'in-rua, ne'ebé ke ho nia papél importante, vise na'in-rua ne'e mós iha papél importante, ne'ebé maka tau kedan iha orgániku. Ida atu mai fortalese, hametin liután instituisaun, hodi garante kualidade, atu bele sertifika, i mós atu oinsá maka prátika sira-ne'e bele iha kualidade ne'ebé maka di'ak. Ida-ne'e maka vise ida ne'ebé maka atu tau matan loos ba ida-ne'e. Vise ida fali atu oinsá operasionaliza ospitál sira ne'ebé maka tenke la'o di'ak. Tanba ne'e maka ita-nia ospitál ne'e ita tau ita-nia erói, Guido Valadares, para atu fó nafatin espíritu ida, kontinuidade, ba ita hotu iha oin rua. Ida hola parte iha luta, iha situasaun sira ne'ebé ke difisil. Ida fali hanesan enfermeiru ida, hanesan ema médiku ida, ita sei iha ita-nia aman ne'ebé maka uluk hamutuk ho sira, sei iha ne'e. Iha situasaun ne'ebé ke ai-moruk la iha, situasaun ne'ebé ke sira tenke kria ai-moruk rasik, buka alternativa. Sira nafatin fó esperansa ba ema sira ne'ebé ke kanek, ema sira ne'ebé ke moras, iha situasaun sira ne'ebé ke difisil. Reportajen Senhorinha Pereira ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.